Nu Jesus, tja munine otjimbumba tjovandu, wa rondere kondundu. Nu tja kakara pehi, ovahongewa ve arire tji ve ya ku ye. Haleluya! Handje otjimbumba otjinene, otjimbumba otjingi tjinene, otjimbumba handje tja worongana. Haleluya! Handje pe novandu mbu mave nonyota na imbi ovisemba vya Ndjambi. Handje pe novandu mbu mave sokukuturwa, pe novandu mbu mave sokuzuva kutja Ndjambi otjikwaye. Handje otjimbumba tja worongana, otjimbumba otjingi tjinene. Haleluya! Neye a utu okuvehonga, na tja: Rutengatenga, ko noo kambura uriri ongombe ndji ha tji... KOvaherero tu tja okutjera, matu tjere ongombe kokutja i ute okukandwa. Okukazuvarisa otjiṋa, rutengatenga u sokuhonga omundu ombuze kokutja i hite mu ye, amo vanga kokutja vi me ye popezu na Ndjambi. Ko noo tja omundu nge ye uriri ngunda e ha zuva kokutja, nandae ingo omambo, ingo okulesa embo Ombeibela ovandu tu lesa atuhe, pendje embo momuinyo womundu ri kara amari hiti, ari tura, ri kara ri hita, omundu a ha zuu kokutja vi embo mari tja tjike. Okutja rutenga u sokuhonga omundu kokutja vi embo ra Ndjambi mari hee tjike, poo Ndjambi u vanga tjike komundu kokutja omundu me ye popezu na Ndjambi. Haleluya! Mbe ri ovaṋingandu oveni? Ovaṋingandu imba mbe ritjiwa kutja owo ovasyona mombepo, ouhona womayuru tjinga u ri owawo. Ousyona mombepo. Omundu eye ngwe risusuparisa, ombepo ye ngwe risusuparisa. Ombepo yomerisusuparisiro, ombepo yomaundjiro, ombepo ndja porimana. Haleluya! Ouhona womayuru tjinga u ri owawo. Ko noo rira otjindandi uriri, ko noo kara nozohimbihimbi uriri, o munu ouhona womayuru. Haleluya! Ovaṋingandu imba mbe noruhoze, Ndjambi tjinga me ve huhumiṋa. Oruhoze oruṋe? Mba kamburwa, mba tonwa nongora, poo mba zepaisa? Oruhoze oruṋe ndu maru hungirwa? Oruhoze nembo ra Muhona Mukuru. Oruhoze nembo ra Muhona Mukuru. Oruhoze. Embo ra Muhona Mukuru tji mari utu okupita, ri utu okukupa oruhoze, ove okuṱa ondjenda tjinene, okuritoora, okuritwa mokutja, hapo andakuzu omuatje wandje ngwa toorwa, ngwa twikwa kotjikoroise, hapo ami etje rira otjikwaye? Omundu ngo, ngo omuhona wandje omuwa, ngu ma tja omazenge wandje, omazenge we wa rura ombunda, ke na kuhara ami e ndji vere rukwao, ami hi kotoke ku ye. Oviṋa mbi tji mo toora embo ndo, tji mari ku tukutura mokati komuinyo, popambepo. Haleluya! Muhona Mukuru me ku huhumiṋa. Muhona Mukuru me ku huhumiṋa, mundu wandje omuwa. Tji u kara pokurira, u tetururirwa embo ndi. Omundu tji me ku hungire, tji mo zuvarisa embo ndi, eye tji me ku teturura nokutjita vi, ove u karira ombumbuhoze, oviṋa mbi Muhona Mukuru me ku huhumiṋa, muhona wandje omuwa. Haleluya! Ovaṋingandu imba ozongozu, owo tjinga mave rumatisiwa indi ehi. Ovandu tji ve ri ozongozu, owo mave rumatisiwa ehi. Hapo ehi mo toora o rumata nomayo? Kako, indee kako, muhona wandje omuwa. Ove mo rumatisiwa ouhona wa Ndjambi. Ove mo rire umwe worupa neṱa ra Ndjambi. Tji u ri ongozu momuinyo, omundu a rondo mba kotjiṱuve a kapita, a rondo kotjiuru a kapita, e ku yata kokahina uke a kapita. Nambano mouye mbwi, u zuva omundu: Mba towa. Vakwetu, mba towa ami na kuyenda kokereka ndjo, mba towa ami na kukara potjimbumba tjongumbiro tjo, orondu omundu umwe we ndji tuvirira. Ove omatuviriro yomundu tje ku tuvire, kutja we ku tuvirira mouatjiri, kutja we ku tuvirira mokuhinouatjiri, otjiposa tjoye, embo ra tjere, otjiposa tjoye yandja ku Ndjambi. O pitisiwa i omundu poruveze rwa Ndjambi, arire ngwe ku pitisa. Ongamburiro yoye ai pitisiwa i omundu warwe. Ove tji wa utu okutanauka, okuuta okuṱa omazenge, handje ozoblessing nḓu maze sokuya kove za wire pehi, kaze na kuya rukwao kove, mena rokutja ove u ri pombiri yomazenge. Wilongo. Haleluya! Ovaṋingandu imba mbe nondjara nonyota ya imbi mbi ri ovisemba, Ndjambi tjinga me ve kutisa nokuvekovisa okumana. Mu imbi mbi ri ovisemba, rira pwa nawa pu mukoka. Ondjara yoye yokuhena oruhere mondjuwo ndjo, ondjara yoye yokuhena onyama mondjuwo ndjo, kambi mavi hewa mba. Mu imbi mbi ri ovisemba, tji u nondjara nonyota motjiungura tja Ndjambi, tji u nondjara nonyota nembo ra Muhona, tji u nondjara nonyota membo ra Muhona motjiungura tja Ndjambi, Muhona me ku kutisa, nu me ku kovisa okumana. Ma tjiti kokutja ove u kare awe kuta popambepo nokukowa popambepo okumana. Imbi ovya Ndjambi. Kaimbi ovyeṋu mbi mu ripahera. Kako. Kape na okuhingirwa ondjara yotjikurya tjo tjokombanda youye mba. Mape hingirwa ondjara notjikurya tjo tjombepo. Orutu ndo rombepo, pu Mateus ekondwa oritjatano, oviṋa imbi vyorutu rombepo, ombi mavi hingirwa. Nu noho mokati komazeva nga, wa kahingira norutu ronyama. Haleluya. Ovaṋingandu imba mbe notjari, ovo tjinga mave ṱirwa otjari. Ekaho, ove tji u notjari, u toora omundu auhe kokutja omunahepero kove. Ko kara notjari kokutja me kara notjari nombuka, ombi hi na kukara notjari na yo. Ove tji u notjari, omundu auhe u rire omundu omunahepero kove. Omundu auhe mu ṱira otjari. Haleluya. Nu ove tji u notjari, o Kristu move me ri, mena rokutja Kristu we tu ṱira otjari kokutja eṱe tu hupisiwe komuinyo waaruhe, e tja yandja orutu rwe kutja ru ihamisiwe kokutja eṱe tu kutuke. Haleluya. Ove tji u nomutima wonyiva, ove tji u nomutima wondova mu wa paka mo oviṋa pekepeke, oviṋa Muhona Mukuru mbi mbya tonda, Mbepo Ndjapuke pove ka tura. Ke na kuya ko, Mbepo Ndjapuke pove ke na kuhita mokati komutima woye, mena rokutja wa twa mo ozongurukwena novitotongwe noviṋa avihe pekepeke. Ove omunavineya, ove oviṋa mbi, ovizeze muvi, oviṋa avihe, ozonyoka novikwao move mu vi ri. Hapo Muhona Mukuru Mbepo Ndjapuke ma hitire pi? Tji u nomutima omukohoke Mbepo Ndjapuke move ma tura. Haleluya. Ovaṋingandu imba mbe hanganisa, Ndjambi tjinga me ve isa povanatje ve. U ri mbo, omundu ngo kanaa tu roro okukawana, omundu ngo ami nee kahangana ku nomundu ngo, matu kahakaenena keyuru. Mundu wandje, tji wa zu nokuzuva ezeva ndo ri tja movindi, nu omundu ngo keyuru kanaa mu kahakaena, mena rokutja handje ove ondjira ndji mo twara kandji ri yo, ove mo i kotjovasengwa. Hangana. Hangana omuinyo woye nga mu kare ohanganeno. Ove hangana, eta ohanganeno mokati komuinyo, hanganisa. O rire imbo mupive, o rire imbo mbo kutja eṱe nomundu ngo kanaa tu kawana. O hiti pokati kovandu vevari mba haha, ove noho o hiza omuriro kutja o roro okumuhingirisa. Ove tjita kutja ovandu mbo ve ungure kumwe. Haleluya. Orondu ove mo isanewa omuatje wa Ndjambi. Tji u hanganisa, ove mo isanewa kutja oove omuatje wa Ndjambi, mena rokutja Ndjambi eye ka haha, eye we era okuyekuhanganisa ouye. Jesu we era okuyekuhanganisa ouye ku na ihe. Nove oove ngwae tji u hi na kuhangana, mundu wandje omuwa? Oviṋa tjiva vi esira Ndjambi, Ndjambi omuini ma tjiwa kutja omundu ngo we ku tjita ouvi. Omuinyo woye kutura, kokutja Mbepo Ndjapuke ma ture move. Ovaṋingandu imba mbe tatumisirwa ombango ya Ndjambi, ouhona womayuru tjinga au ri owawo. Riyandjerera. Riyandjerera, tatumisiwa, ngave ku hingire, ngave tjite vi, ngave ronde kehi nokombanda, ngave ku tatumise, tatumisirwa otjiungura tja Ndjambi. Orondu ove mo kamuna ouhona womayuru, mo kahita mouhona womayuru. Ove ngunda au ha tatumisirwe otjiungura tja Ndjambi, ove ngunda au ha hangaukirwe otjiungura tja Ndjambi, hapo ouhona womayuru mo ke u hita vi? Haleluya. Riyandjerera, riyandjerera u tatumisiwe. Orondu Muhona Mukuru handje ma tjanga ena roye membo romuinyo. Oweṋe ovaṋingandu ovandu tji mave mu yamburura, nave mu tatumisa, nave mu hungirire ovizeze ngamwa avihe, pu pe he ri ouatjiri, tjinga amu ri ovendjikongorere. Haleluya. Eṋe ovandu ovaṋingandu. Omana mae tuwakewa, imbi tji wa utu okuhita mokati kotjiungura tja Ndjambi, tji wa utu okupama, ongamburiro yoye tji ya utu okukura pambepo, mwa pe kara oviṋa ovingi mbi mavi tuwakewa kombanda yoye. Nu tjiwa kutja oove omuṋingandu mena rokutja vi, u kongorera Kristu, nu ngu Kristu noho eye wa tatumisirwe. Wa perwa omana, wa nyengerwe, Kristu wa muna ouzeu. Neṱe tji matu kongorere Kristu, oviṋa mbi tu sokutuurungira mo, na matu tjiwa kokutja vi, Omuhona wetu, Omuyame wetu, eye ope ri me tu tuurungisa moviṋa mbi. Haleluya. Nyandeye nu mu yoroke, ondjambi yeṋu tjinga ai ri onene meyuru. Ovaprofete mba ri po komurungu weṋu wina otjinga va tatumisirwe nao. Maku vi, oruveze ndo tji mo kara, tji mo rorwa, ongamburiro yoye tji mai rorwa, tji mo tuurunga noviṋa pekepeke, onangarasi tji tjaanda, pe kauta tjarwe onangarasi tji tjaanda, nyanda nu yoroka. Orondu ondjambi yoye onene meyuru. Ovaprofete mba ri ko noho va tatumisirwe nao. Okutja kavi na kuutira move, muhona wandje omuwa, tjiwa kokutja vi, imba mba tengera po va tuurungira momatokero nga sana ngo, novo va katona, va kahaama mekoro rombara, va kahaama potjihavero tjouingona. Haleluya. Okutja tji mo tuurungire mokati komatokero, tji mo tuurungire mokati koviṋa ovingi pekepeke, mbi mavi ku kendisa omuinyo woye, na mbi mavi ku pe ondokero komuinyo woye, ove zeupara membo ra Muhona Mukuru, tja Muhona, ami me tjiwa kokutja ove u ri puna ami, notjirwa tji ove mo ndji rwire po, nu oove omutare. Atu ru ovirwa vyoponyama, ngatu ru otjirwa tjopopambepo, kokutja tu kaisanewe ovanatje vombara meyuru rovakwe. Nde ku nene okuhepa, uhare nawa.